Ana, ba itabai si hili so si sa zökha. Irongo sa. So kami geno? Sökha. Irongo göi. Ye, irongo, ba itabai hili na sa, irongo na sa. Ah, ini. Bisa bai wali dösa ya. Ifahatö ya ba irugi tete hili ya. Ya, oh, ta. Aku masa silaman. Aku masa ta. Aduh. Kami na uli karapa ta, aku bari ceta. Tuhu. Wow. Aku ya, do temu fadege ra osan. Ifadege ba itugu ewali. Lau. Ana, irugi bebe dögi mege ro. Ia, haniha ami da'a si tou ba dögi andre wa tenga mai khömi li garapa li Baritia. Aduh. Ia, ne ma'ö nago. Ia na da'a khöma, owasa sabua. Si walu siwa bongi, lö abai-bai. Aduh. Ia sökha, ia alai khömi da'ö sali. Möi do ya andre na. Ada mitehe do. Ae? Ae? Ia nago ha balö ole. Sökha da'ö göi sökha satua. Ana? Ya ini fo bayo. Ele. Neda? Ia bai bisa lalagu ya möi batau. Ia nago tenga bosi ai. Fazi bosi to. Fazi bosi to. Dua buah lala batau. Ibala? Ate aku zökha börö ba kari-kari dödönia. Fazi bo. Ifazi bo ya. Aduh. Börö ba ina unifunia. O te fada to badanu. Badanu zui. Padahal. Eh, na kuli. Abu dödönia mo tehe lifonia. Lau. Ade hanu mege no lifonia ba fofare gitu dunia dase. Ifakualu ya Yesu karapa e. Kota soko ta. Duhu ba. Ifakau. Ola li mora os. Ola li mora os. Eta? Ia uku manisa. Ibada saka. Ibada saka. Bo'ole mana si fanama-nema. Da lau. Ia he bunu raka. He. Ba ya otu satu seperti ke site ide. Mate do satu ya, ba mate. Eh, aduh. Ba sofu ke dalam sida. Ibai sai tani. Ia nago ia sebua. Tema bözi kui tak bakera gitu tengok. Bözi bal-bal kereta tu. Bözi atau bal-bal kereta tera gitu kan ya. Aduh. Takau di poin polisi buah bözi apa tak? Bita lau fa'udu, ada fa'udu. Lau. Aro rui tabu tadi balati, aro rui kuhu. Itema la bözi mege no. Bözi. Leba tentu so kana safuri so bakha betul ni ta. Nah. Bifai-fai gimana? Ya ke so bomo mo ba bita. Leba tentu ni ya. Lau. Bara me ara mana no mege no itema iha gara. Ya, tahalu, tahalu, ta'i. Tolo ku musi mane fura ta'agu. Lau. Ite mai fatiti ba gara-gara sege ua. Na mege, ada ku bo'ole mege, ba ha batu-batu kara. Eh, iya. Itu. So kasai to lai fasawa si asai hu. Aduh, ri. Ite mai lobi ge gara mege no. Ana. Titi, ana, mo apa ko. Fa bo ni mo ba ya mege no sai. Rasa. Kora, börö e buasi aida bale. Lau. Ana. Ae wa fadödö böhö. Lö aku sakilo. Ana. Irongo me böhö. Irongo mege no sto ni karapatuata. Irongo ni karapatuata. Aduh. Ia böhö, ia. Ia soso i otarai li da'a. Iaga suhili ena tola hate ba. Aku di dalinga, ya. Börö, e lumu ena lemu eba suhili. Lau. Ana ia batale baga bölö ku mistosa. Lau. Ifahatö ba da'ö. Ia, ana, ba dögi si tou da'a, si tenga bai ugu da'a. Ah, dese ku was tas tu. Dia ku was tas. Lau. Muhede ia? Haniha ami ba dögi andrö? Lau. Ia sökha, ia aga da'a. Sökha. Aine ba. Ia hadia khömi ku was ami andrö. Alai ndra'ugö le böhö. Ia ne pasai ndra'ugö böhö. Lö hadia öila-ila ndra'aga börö ba fadödömu. Omasa dua mata akhöma. Ina. Siwa luo siwa bongi. Siwa bongi. Lö abai-bai. Aduh. Ia alai khömi da'ö li baru. Ko ya razaki ba nongkrong nai. Imane böhö. Imane böhö. Andre. Na lö u'aga zurui li lö u'ila eso gamutu miana. Ba me fa'atö ba dögi anakku. Ba da'a stok. Ba da'a sama stok dengan so kita. Lau. Ia ba masih doma itu mena ba ko masa lö. Lau. Ia so kepala balik. Fazi ko usa. Ia kepala, fazi ko ia bikin böhö. Böhö si tou ba dögi. Aduh. Ia eta tu böhö ta uku. Tak sada balik. Satua böhö, satua böhö. Satua. Ila ba sakilo na ia bena soya. Ili. Ada aku no mege no. Sibuya. Owai tetaru dadunia. Dadunia sto ba dapu zui. Ba dapu. Serege dödönia woteha dadunia. Andrö. Ai ba ibu apu tupu bale? Du, saya bale. Ba bu bulu seko wa tetaru mege dadunia, börö ba abonia. Ada aku no mege no ba. Mai ki so. Loso nama dah semua. Loso nama dah. Lawa he bua boto da'a sa'e. Andrö. Lö te'ala ita sa'e. Lawa he bua, he bua da'a he. Na, jufo la'i araso. Da, jufo la'i araso. Da no mungkin no. Ide hata dunia. Beuh. Fasigo ia. Ia umbunu Amis. Omili moto. Omili mo ndra'o. Da'a ni besi-besi ni demi ulo ku fai fegi. Balo-balo da. Ai. Umbunu Amis. Bo'ole da'a gö ya, ya mana zio fena-fena mane mali. Wow. Ni bala mali bö. Na ya'o dosa tö ba u'ide. Oh, ide, duhu. Ba he Laosi. Ba no ide-ide. Ba ya'o gö sabölö ebua. Ba ya'o gö zio fena mate. I'auraso. I'auraso, ta. Ina tögi salau ndra'aga dulu, tögi hauraso. Hauraso, hauraso, ternyata akhirnya sakit. gara. Tögi gara. Ta, salau ira'i. Yö, so kama. Ini sa ita de matola tania mangabuli ita ba dete dani. Bo'ole he no ide-ide ia. Amo uto. Bo'ole mege no. Bo'ole mege no. Ana, ana, ana. Uto Bo'ole mege no be. Lau, ba falimo-limo gede ndake, biasa mah, atulö falimo sa. Ba Bo'ole, le baga kuto si falimo gede. Ah, ba da, wai? Lau. Ya, ya, ta. Imane Bo'ole. So dödögu, wai. Me no so Böhö sa'ae, awai wondrege zebua ba da'ö ha ya'ugö Böhö. Duhu. Ba tatema tafalaiti, tafanu'u. Tane to Böhö. Lau. Ba wena Sökha. Lau. Ba wena Nago. Ba wena Laosi. Ba tane awasei do. Imane dana Bo'ole. Imane Bo'ole. Atu-atu sibai. Atu-atu sibai. Amma. Ia Böhö, ba hadia kilua hadania. Lau. Imane Wöhö dania be kia ba Böhö. Aba, anau kesia farögö do. Bati zau peroto bati tidak. Oh. Ia bahaya ke zau itu hu iba. Turun daga. Ia lu uli. Kiba tu. Lau le. Ada aku bulu ke meni sumo. Duhu. Kanu. Loba. Kanu mo. Ya, ada duhu lo. Ya, ada duhu. Ada. Ya, tis tu dia Bo'ole bisa. Coba. Coba. Nah, aku lu kita untuk kesepi betul lah. Kiba tu. Kiba tu. Lau. Ba dania wa mangabuli göi Bo'ole dödö dete dana, ba. Ni si siawa ngufi dögi ta'a wa lau. Na ya, iya, pati gitu. Oh. Ite mai fasi bui siawa. Kibau. Ana si urusa göi. Oh, numali siawa Bo'ole ba dete dana. Oh, fete dete dana. Ada le. Lö hati mofanö ia he ibaloi manö. Bo'ole men. Ada lau. Ibaloi manö sa. Lau. Mofanö manö ia. Eda, ia lau si a. Ndau ku osi bani ke Bo'ole ku. Lau. Falai tu kan. Na falai tu kan. Ia lau si ba. Kiba bahu. Aduh. Ada ke upu ba. Ikibau siawa. Noa. Oi faröga ia, ana, tefana siawa dete dana. Lau si mege no lau. Ia Bo'ole ba böi ufana. Tabaloi manö ira. Lau. Lau. Mangera-ngera pö. Ia dapat kami ta. Ia ba. Ya'odo Nago da, ba Sökha. Tania wasibai. Ba ganete da ba Sökha. Ba ya ku teri to. Yö na si manö miröi ndra'o ba, ba mate. Ba mate, ya. Ada, ira lagi luas. Ira lagi luas. Lau. Yö khönia Nago, yö lo'o beli. Lö maröi ndra'ugö. Uhede Laosi yö, ya ndra'aga ya'o, lö maröi'ö. Ana yö si urusa göi, lö faröi ira. Lö faröi ira khögu. Faröi ira. Lau. Te mai fanau kaya siawa mege no. Ana, no mari siawa. Nako. Lau. Ai fuli bangera pun. Nah, ini ya, su. Ye, bos, na la balu isu kata aku, rai. Atau terus, terus. Atau terus. Bioha, na Sökha nibalu-balu ira. Aduh. Beo sua. Fauwea khö Zökha Böhö. Si mane da'a na ua Sökha. Atö ukibau sa ndra'ugö, ba hadia lalau dania wa tola muyao ndra'ugö. Bisa lau. Lau. Ia Sökha, ia ahöli dödögu ndra'ugö. Na ya'odo, so nikhugu. Ba ikhugu da'a, ba usulagö danö, ba aruru, ba möi si toba dögi. Imane Zökha. Imane Zökha. Imanö yaŵa. Ba itugu tedou, ba ba dögi, manö yaŵa, ba rata ube dania dögi sa'e. Imanö mege no khöda Zökha. Imane Zökha. Aduh. Yö, ba böi falimo be. Lau. Yö, yö Zökha iba. Lö falimo ndra'aga. Lau. Yö Nago, yö ba ya si yaŵa ndra'aga, mabaloi manö ami. Lö mofanökha. Lö mofanökha na. Tapi omuso dödö, Wah. Ya, sabini lau ndra'aga. Hadia khöu Böhö no mege no ba ibutai, ne no mege no kiba. Ana, on manu siawa. Zökha. Ia Zökha khö ndranaga. Hadia sinage mifalua bua. Wangeheta börö. Ia Nago, apa isi tola ufalua, ya, utatadu dukala ta'uhe. Ba gafatö, ba numana si toba. Ama itu kini. Di mana laku? Di mana laku? Lau. Berarti ya kaka gua feta. Ya, lewat ada usaha itu. Lau. Udah yö Sökha iba lau. Ni taruh ke mana bata, ibu nyofan. Lau.